सब दोस्त मित्र हुण को स्वागत है यूट्यूब चैनल इंदर पटेल का वीडियो में। और मित्र हुण, आपने हमने एक कहावत सुनी होगी कि ऊपर वालो जब भी दे, दे छप्पर फाड़ी के। तो आज का इनमें हम बता रहा है, तो हमारे एक कंजूस आदमी की कहानी है, और कहानी 100 परसेंट ओरिजिनल है, कोई बनावटी कहानी नहीं है ना, हमारा गांव की कहानी है। हमारा गांव में एक माड़ साहब है, और भण्या लिख्या भोत है, उनने भोत लोग हुण के शिक्षा भी दी, बच्चा हुण का भोत का उनने तकदीर संवारिया। मास्टर साहब घणा अच्छा, पर जमाना पुराना का। अन यो ना मोदी जी ने जो नोटबंदी करी, अन इनमें उनका कईं थोड़ा बहुत पैसा ना को कईं नुकसान फुकसान हुई गयो होगो। एक छोरो पुलिस में, एक छोरो फौज में, अन 60-70 बीघा की जमीन। तो पैसा राम जी की मौज, घर में जी जाओ मेड़ी, पैसा का थप्पा जम्या। तो भैया, अब करे कईं, जो पैसा वहाँ बैंक में जमा करे तो वहाँ टैक्स लगी जाए, मोदी जी काट ले, नी भी काटे, किरसाण के बहुत छूट ना है। अन इतना पैसा सबका कने है भी नहीं, तो पर उनका कईं, आदमी जब डरियो रहे ने, दूध को बळ्यो रहे, वो छाछ के भी फूंकी फूंकी पे। तो माड़ साहब ने सोच्यो कि कईं करूं यार, ये जो पैसा 60-70 हजार रुपये महीनो तनख्वाह उनके मिले, छोरा ना की तनख्वाह अलग ने फसल का पैसा अलग। चलो, कदी छोरा ना उनके नहीं देता होगा, या वी छोरा ना से नहीं लेता होगा कि ना, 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 तम अब तमारी ढपली तमारा हिसाब से बजाओ। तो भैया, माड़ साहब एक अलग खोली में सोवे ने, उनी खोली में नी वी 20-20 फीट का पाइप रे नी, कास्ता का न, जैन का न, वी असा पाइप ना पड़िया, उनका कमरा में कम से कम 20-30 पाइप ना पड़िया होगा। वहाँ सस्ता जमाना में उनने पाइप लाइन गाड़ी ने उन्हें ग्राम सेवक सरकारी छूट से वी पाइप लाया, तो जरूरत थी पाइप 10,000 की ने ले आया 15-17 हजार फीट। मने कियो तमारे, पैसा तो राम जी की मौज ने कंजूस नरा, तो न्यू सोच्यो कि बाद में बेची दूंगा दूसरा के। 300 को पाइप लायो, 500 में बेची दूंगा। पैसा से कोई को पेट भराणो है कईं, कोई को नहीं भराणो है ना संसार में। तो भैया, अबे उनने वी पाइप ना उनका वहाँ धरिया न, उनने तो नवी तरकीब निकाली, असी तरकीब निकाली कि पैसा के कईं होई भी नहीं, न टैक्स भी नहीं देनो पड़े। आई में से लावे पैसा आवे, 50,000 की तनख्वाह आई न, वा गड्डी उना एक पाइप में फंसई दे, वी तो उना कास्ता का पाइप में। फसल बेची न आवे, 2-2 हजार का नोट की गड्डी आवे न, उना पाइप में फंसई दे। खाली उनके मालम न उनका भगवान के मालम। उनकी लाड़ी तक के नहीं कियो, न छोरा औलाद के कियो न तो कि हूँ पाइप में पैसा धरूं है। अब घर आला ने सोच्यो कि यार, उनका हिसाब से तो खूब पढ़िया लिख्या मनक भैया, बैंक में धरता होगा पैसा, नहीं तो और कहीं काम में लेगा। अब जहाँ है ने जी, घर में जो रोज का कळा होय ने, आफत होय ने, जहाँ बनियान छोटी रे नी, उके घड़ी घड़ी खींचनी पड़े हमारे, जद जई ने वा शरीर ढाके, अन नरी लंबी रे तो कोई देखे ही नहीं उकाड़ी के कईं मामलो है, बनियान कहाँ पड़ी है। असो मामलो रे, जहाँ है ने पैसा की हाथ की तंगी रे। रेल माता, रेल माता भी ये आज बहुत दिन बाद आई है। तो मित्र हुण, बनियान छोटी रे तो खेंची खेंची ने अपने बड़ी करनी पड़े, बड़ी रे तो कईं करने की जरूरत नहीं पड़े। असो सब सुचारू रूप से चली रह्यो। हाँ, सुन लियो देवी, सुन लियो। की लेन दे उना माड़ साहब की बात, घणा दन में आयो है मोको। हाँ, कईं माड़ साहब ने दी द्या कईं थारे थोड़ा भोत कि कज मती, मत केन दे इनके। मित्र हुण, असी बात जो केने से दूसरा को फायदो होय, वा निश्चित रूप से दूसरा के केनी चाहिए, ताकि उकी गलती देखिन कोई दूसरो आदमी गलती नहीं करे। इका सरू या बात की रियो हूँ, कोई माड़ साहब की मजाक थोड़ी उड़ाई रियो हूँ। तो माड़ साहब लावे पैसा इमी से न धरे उना पाइप में, इमी से लावे पैसा न धरे पाइप में। बात खाली माड़ साहब के मालम ना माड़ साहब का भगवान के मालम। अब एक दिन ईश्वर को असो करनो हुयो, 4 बीघा की लहसुन बोई ने 3 बीघा का कांदा बोया, अब भी उनने अबारी ज। अने भैया आलू बोई दिया 10-15 बीघा का। अने माड़ साहब गया भणाने, अने तीन दाड़किया उनका, तीन मजदूर राखी रख्या उनने, ने उनका खेते पड़ी पाइप की जरूरत। ने खेत असो थोड़ो घर से थोड़ी की दूर। तो वो दाड़क्यो आयो तो उने सोच्यो कि दादा का कमरा में धरिया है, बाबूजी का कमरा में धरिया पाइप तो लेऊं, तो यां पाणी नी चढ़ी रह्यो तो, तो पाणी चढ़ई दूं। तो 12 बजे लाइट आएगी दन में, दादो गयो तो 11 बजे वो ज पाइप हेंची लायो, जिनमें वी 2-2 हजार का, 500-500 का नोट का गड्डा धरिया। अन देखीन कईं भाली, वो भी उकी बीड़ी पीतो जाए न आयो न वो पाइप वहां लगाई दियो अन आटो सूझ लग्यो अन वो तो चली गयो उका काम से काम करने, दूसरो निराव पानी काटने चली गयो। ऊपर वाला जब भी देता, देता छप्पर फाड़ के। ओ भैया, 12 बजे लाइट आई, अने वी छोरा छोरी का घर आला कईं पानी भरने गया, तीन दाड़किया, तीनी का खेते टापरा बण्या, वी टेंट ताणी न रे वी तो मजे में। नहीं, 12 बजे लाइट है नहीं, एक दो का छोरा छोरी गया पानी लेने ने, हमेशा हाथ में 2-2 हजार का नोट लेन भाग्या भाग्या आया घरे। जंगल को मामलो, जंगल में उना तीन ही परिवार का अलावा कोई ही नहीं। और भैया, उने उनकी मम्मी ने देख्या कि वो माजीड़ा यो छोरा छोरी कहाँ से ले आया 2000 का नोट। अने उनके पूछो कि यो कईं, अरे के जी, अपना तो खेत में पैसा ज पैसा पड़या। ओ बाप रे, उने उके कियो, उने उके। अने उनी तीनी दादा ना की लाड़ी ना भागी न आई, उने देख्यो तो आखा खेत में, आखा खेत में 2000 का नोट ना 500 का वो आखो पाट भरियो। अने उनने उनका लोग ना के जल्दी से आवाज लगन बुलाया। अने उनने कियो कि पैसा आया कहाँ से? अब भगवान को असो करनो हुयो कि उका थोड़ी देर पहला उड़न जहाज, हवाई जहाज निकल्यो थो ऊपर से। वा उनने आवाज सुनी थी, उना छोरा छोरी ना ने देखियो, उनका बाबूजी ना ने भी आवाज सुनी, तो उनने कियो होई ने होई, कोई का पैसा उना हवाई जहाज में से पड़ी गया यार। अब उनके थोड़ी मालूम कि अपना माड़ साहब को करतूत है, यो बैंक से न सरकार से छिपाने का पैसा इना पाइप में धर दिया। उनने सोच्यो यार कि यार, ये तो कोई का पैसा हवाई जहाज में से पड़ी गया रे। उनने कियो कि अब कईं करनो, तो उनने एक पिक्चर में देखियो थो कि एक दा होल लगावन, उकमें पेट्रोल निकली आवन, वो सबके मालूम पड़ी जाए, तो सरकार कब्जो कर ले। तो उनने कियो, देखो रे, बात अपना तीनी का ज बीच में रहनी चाहिए। पहला तो भिड़िया ते सगला पैसा बीन लिया है, थप्पो रेंची लियो घर में, अन घर भर का सुकावे, तीन चार तापड़ा भिड़िया उनने, अन उना पैसा ना को सुकाया, अन गिनती करी तो करीब करीब 5 से 7 लाख रुपया असा कईं इतरा कबूलिया है उनने। अब बाकी तो कईं माड़ साहब होश में आवे जद मालूम पड़ेगी था कितरा। कदी उनने लिख्या होय तो ना, अंदाज मार को काम होय तो फिर भगवान का ज मालूम। अब भैया, वहाँ तो कईं लक्ष्मी जी मेहरबान तो गधा पहलवान। ओ हो हो, वो तो बीड़ी पीता था, वो 5 रुपया वालो बिंडल तो सिगरेट चालू हुई गई उनकी तो। अने दो गया थे, भी बिक्की ले आया 50-50, 60-60 हजार की। वहाँ गया हमारे चंद्रावतीगंज, मोटरसाइकिल की दुकान पे से, जीतियन मोटर्स पे से भी कसई लाया तो नवी। अने एक भैया ने नौकरी छोड़ दी अने गांव में किराना की दुकान डाल दी। ने आखा गांव का देखे कि यार, यो कई मामलो यार, ये काल तक तो जो है कि यार, 50-50 रुपया का इनका कन, अब बेचारा ना के आफत थी, पर उनने सोच्यो कई मालूम कई यार। पर मित्र हुण, ये असी बात ना ज्यादा दिन तक छिपी भी नहीं रही। अने माड़ साहब का मालूम ही यही नहीं। माड़ साहब ने वो पाइप हिट्यो तो उकी जगह ही दूसरो धरी गयो। अने माड़ साहब का वहाँ देखा, माड़ साहब तो खाली 1 तारीख का दिन तनखा आवे, जदे उकमें डुच्चो हेड़न, डुच्चो लगा, पैसा फंसे दिन पाछा बैठी है। तो असो हुयो मित्र ना, अन अब धीरे से वो पोल खुली। एक दिन एक ने दाड़क्यो छोड़ दियो, काम छोड़ दियो न, फिर वे जिका कने पैसा फोकट का आया था, फोकट में चली जाए। जो ढंग से नहीं बापरे उनका कने से, तो उने एक भैयो तो बहुत जल्दी रोज लाल किन, कोई दिन सफेद की लगे लेन, तो वो तो हुई गयो जल्दी फकने भी दो टनाटन चली रहा। तो उनने कि यार कि ये कई थोड़ा मामलो, कहाँ से आया पैसा? तो उनने बतायो अने कि अरे, एक दिन अपना खेत का ऊपर से हवाई जहाज निकल्यो ने उकमें से पैसा पड़ी गया ने हमारे पाया। तो माड़ साहब ने कि यार असो तो नहीं हो यार, ने माड़ ने कियो कि वो उनने और कई करियो थो, तो कहे, कई नहीं करियो थो, ओ एक पाइप घटी रह्यो थो, न्या ते घर में से लईन न्या पाइप लगायो थो। अने माड़ साहब भागा, अने माड़ साहब भागा, उबाने पगा भागा, अन जईन देखे तो वहाँ तो सगला खाली पाइप पड़या। तो माड़ साहब उन दन से बेहोश है, कम से कम आज 8-10 दिन हुई है। नहीं यार, हमारा कोई, हमारा एक भाई है हमारा घनश्याम मास्टर, उनकी बात नहीं है हो यार, नहीं तो तम नरा कि यार उनकी बात तो नहीं हो, नहीं, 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 यार उनकी बात नहीं है, यार दूसरा माड़ साहब की बात है। तो इनी कहानी से हमारे या शिक्षा मिली रही है कि जद हमा कने रे कि नहीं तो ऐसो कोई सरकार से डरनो भी नहीं, किसान ना का बहुत सारी छूट ना है, और उका बाद में जो उनको बने वो लेन देन घर भर का के मालूम रहनी चाहिए कि तम कहाँ की जगह धन छिपाड़ी रहा है। कोई कन कोई के मालूम रहनी चाहिए घर में कि तमने किक से व्यवहार करियो है, किक से लिया है, किक दिया है, ताकि ऐसा मालूम, जब कदी कईं असी बात हुई जाए तो पूरा घर वाला के जानकारी रहे। वीडियो कसो लग्यो कमेंट करीन जरूर बताओजो, और अच्छो लगे तो शेयर लाइक करोजो। अन तमा कने भी ऐसी कोई कहानी होय सत्य घटना तो बताओजो जरूर। सबके इंदर पटेल को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।